Pani kullakanaka akankarak, jank'aka tuqt'añän jilata Freddy, pachara atipjañän, kamisaki hermana, jallallakipan sañän, kamisaki hermanita, walikpin purt'anawayaptaxa, amira sum sañänampi, ukhamata chikancht'asiñatak jilata Freddy. Ay, ukhamawa, akankiwa kullaka Narda Alarcón, ukakipkaraki Gladys Callisaya, jupanakampiwa aruskipt'añäni, jupanakaxa yasta jutatapxapuni. A ver, kullaka Narda, aski jayp'ukipan, kamisaki, arst'awayañäni. Walikiwa jilata, aski jayp'ukipanaya kullakita, ukhamarak jilata, jallallt'ataptawa taqini khitinakati irnaqkapta aka prestigiosa emisora Radio San Gabriel. Taqi k'uchut k'uchut hasta isch'ukiri ukhamaptanay, ¿no? Radio San Gabriel. Ukatakiraki nanaka jutaptxa chhüruxa aka emisora, mä qawqha parlt'iri. Nanaka mä llakimpipis sarnaqaskapta, aka congreso orgánico apasini, janipini suma amuyt'atäkchi, o nanaka jan suma amuyirïpxasti, kunapinïxchi, porque aka congreso orgánicoxa mä urus qhanañchir jutaskarakiyät, ¿no ve? Kullakitanakampi. Apasiñpapi congreso ordinario mandato, ukan mistuñpax, ukat 90 días plazo ukampi. Ukhamas ukhamarakïnwa, pero janipi uka cumpliwaykitixa señorita Susy Quispe, uka ejecutivaxa, kunalaykutixa nanakax mantawayaptpi 30 de enero del 2021. Enero, febrero, marzo, abril, ya convocatoriax mistxañpanpi congreso orgánico, ukatakix 90 días. Uka 90 días kunatakis, 90 díaxa saraqañpapi provincianakaru, central agrarianakaru, subcentralanakaru, comunidadanakaru, uñakipañataki aka estatuto orgánico y reglamento interno utji ukax. Ukax mä leyjamaraki, ¿no ve? Aka federacionataki mä ley, porque aka taqpacha Estado Plurinacional de Bolivia, ukar irpnaqistupi Constitución Política del Estado. Y nanakarusti aka Federación Departamental Única de Mujeres Campesinas, ukarusti irpnaqarakipi aka estatuto orgánico. Entonces, ukaxa sumapi uñakipañax, janipi ukhamakiñpakiti, taqinipi yatiñpa, taqinipi uñsuñpa, kawkirisana, kawkipachasana walipatana, walinakas utjaskarakicha, taqpachach waliski, sasas, ¿no? O taqpachas tal vez jan walirakikichit, ukas cambiañarak, pero ukax k'uchut k'uchut sartañpan, comunidadatpacha, subcentralanakan, central agraria, provincialanak. Pero ak urunakasti janipi ukanaka iñjasiwayxiti, janipi provincialanakas arsupxasamachiti, amuki congresor jutapchini, y payuru utjasini uka convocatoriansa 10 kamakiraki, si, phisqanisti delegados, phisqanisti policía sindical, sas, ukat nanakax llakisipta, ¿no? Kunamaxaraki, janirakis ukhamanaka apasirïkänti, ni mä central agrarianakis ukhama utjkiti, wali uñakipaña, yaqhipax jan acuerdokiti, yaqhipax acuerdoraki, yaqhipasti yasta, janiw ukhamañpawa sapxaraki, yasta. Walipini luchañaxa, walipini hasta uñakipaña, aruskipaña, ukhamay mä estatuto orgánico uñakipañax, mä congreso todavía juk'amp, porque comisión estatutaria luraña ukanak. Entonces, nanaka uk llakisipta, ¿no? Jichha más bien jupaxa convocañpanpi mä congreso ordinario, porque nanakaxa tukuyxapchixa enero phaxsin. Anchitaxa 2 phaxsi 10 urumpiki quedasxix, ¿no? O 9 uru, 9 uru quedaspa todavía. Entonces, juk'akïxi. Entonces, ¿kuna raturak congreso orgánico apasxanisti, sañjamayna, o congreso ordinario? Kuna ratu, q'ala pixtuntatjamakïxtan, natakix. Ukhamana jutasta jilata kullaka, ¿no? Mä juk'a armt'asirakitat nax sutixa saña Nardi Alcázar Muga, provincia Gualberto Villarroel, ukan representantipatwa aka Federación Departamental. Entonces, kullakitax arst'awiranikirakiniw. Ukhamaw chiqa jilanaka kullakanak, wakichäwimp sarantaskaraktan, jupanakax purt'aniwayapxarak. A ver, hermana, arst'awayañäni, pachax utjaski mä qawqha k'itanak, amira suma sutip qhanañcht'añäni, hermana. Walikiwa, kullaka, chayp'una purt'anitawa aka Radio San Gabriel. Chiqasa nanakaru mä cobertura churapxista, aka 20 provincias uksa taqiniru arst'asiñataki, ¿no? Chiqasa nanakaxa purt'anwaptwa, nayraqat sutixa, presentasi nayraqat pachana, sutixa Gladys Callisaya Condori, nayaxa provincia Ingavi, jay uksatawa, tawalakta chhijllt'ata aka representante Federación Departamental Única de Mujeres Campesinas Indígenas Originarias, jay uksaru, hermana, laqancht'ayatawa, kunjamataxa aka chikancht'asita, hermana ejecutiva Susi Quispe Alvarado, jupampi chika, pero jay ukhamakipana chiqasa jilanaka kullakanaka de las 20 provincias, jumanakarusa mä jach'a arunta purt'ayaña munapxsma. Chiqasa wali jach'a llakimpiw nanaka purt'anipta, kunata arst'asiri, kunjamatixa aka mä congreso qharüru jurpüru apasini, aka Chocalla markana, ¿no? Entonces nanakaxa wali llakt'atapi jikxatasipta, porque a veces 20 provincias chiq uksata mä congreso taypi chhijllt'atapi mistunwapta, ¿no? Entonces kunata, kunatixa mä mandato nanaka churapxitu irnaqañataki aka Federación Departamental taypina, pero janiw ukhamanjama irnaqasiwaykiti, jay ukataw arst'asiri purt'anipta, kunatixa aka congreso apaskani ukana chiqasa aka mä modificación del estatuto de la Federación Departamental uk laqancht'ayañatakiwa, uka congreso apayaskani, hermana ejecutiva Susi Quispe Alvarado, pero nanaka, nanakaxa qhanpachana sañ munapta 20 provincias uksaru, janiwa nanaka mak'ita acuerdopti y janiwa amuykipanxa chiqasa taqpacha Comité Ejecutivo Departamental, janiwa yatkiti ak kunja modificañatakis ak laqancht'ayaski hermana ejecutiva Susi, ¿no? Sino es que jupaxa a título personal ukanaka akhama luraski, pero akaxa nanaka kunapachatix congreso chhijllt'atutawapta, ukapachanwa 3 phaxsi saraqataruwa nanakaxa ak laqanchayapxañaxayata, pero janiw ukax wakisiwaykiti, hermanos de las 20 provincias, kullakanaka, hermanas Bartolinas, jumanakaxa yatipxañamawa, uka arst'asiriw purt'anipta chiqasa, inasa jan askinjamakiti, pachas inas mak'ita pisiqt'atakirakichi, pero nanakaxa arst'asiñ munaptwa, jumanakaxa yatipxañamawa, chiqasa janiwa askinjama akax sarayatakiti, may kutisampisa, ¿no? Entonces chiqasa jilanaka, kullakanaka, qharüruxa inasa kunas paschini, amuykipanxa aka kullaka Susi, janipi kunatixa kamachinaka utji aka Federación Departamental taypina, ukaru phuqhayawaykitixa, ¿no? Entonces wali llakiskañaw mak'ita, chiqasa inas mak'ita comité ejecutivos de provinciales, jupanakasa inasa kuna uka kullaka Susi, jupana arsutaparjamaki, inasa jaysapxarakchi, pero janiw askinjamakiti, akanakaxa amuykipañanwa aka kullakanakampi, centrales, subcentrales, jupanaka taypir waraqt'añapana, hermana ejecutiva, ¿no? Entonces janiw ukham waraqawaykiti, ukhatsa mä amuyt'ampixa kikiparakiw makatt'anxañapana aka Federación Departamental uksaru, ukhata chhijllt'asiñamp apst'asiñapana mä amuyur purt'asaki aka congreso apayañatakixa, ¿no? Entonces nayaxa sintiwa yuspagarta, inasa pachaxa pisiqt'awaychistu, pero 20 provincias, hermanos, jumanakaruwa mil disculpas, inas mayt'asipxsma, yaqha ratu inasa utjchini pacha arst'asiñataki, purt'asinipkarakiwa, jila. Waliki, kullaka Gladys, kunatixa akham yasta kamatapiwi utjani, yasta, arumanti jurpüru apaschini, yasta ukharuxa, a ver, kunjamaya phuqhasiwarakchini, jay uka yatiñatakisa purt'anipxarakïtaw, ya, jawillt'atäptaw. Waliki. Gracias. Waliki, waliki, kullakanakampi ukhamata aruskipt'awaytan, jilat kullakanaka, yasta pachikayxarakiwa, kamacharakiñäni, sarant'awayxañäni, kullaka Carla. Sarant'awayxañänti.